السلام علیکم ناظرین، جی بی ٹرو نیوزی رگشے پروگرام پو، وجود زن سے تصویر کائنات میں رنگ، جو بیس لہ کھورے، یری میزبان مریم بتول اینی یتی خدمتی نو حاضر سونگسید۔ یلے رینمو چھونگ، یدانگ لہ ن٘یا گلگت بلتستانی رگشے رگشے لس بے خواتین کن مختلف پلیٹ فارم یود، مختلف شعبونگ یود، دون٘ی لیخمو لس کن یدانگ تک تھون چوکپو، دون٘ی بیاسپی فرالوکھ کن یدانگ گنگمہ لہ ہلتنمو، ن٘یا لہ دی پروگرام پنگ نو یدانگ لہ ن٘یا ہلتنمی کوشش بینید جو۔ گوانارے گلگت بلتستان نو خواتین کن مختلف شعبونگ لس بین یود جو۔ سو سیاستنگ یود جو، سو ایجوکیشن نی یود جو، سو کاروبار نی یود جو، سو نانو زان بے کوکنگ نو ماہر یود جو۔ یا سو لخشس، دے لخشس بجو، جیولری نہ جیم سٹون کٹنگ پالشنگ بجو۔ مختلف مہارت کن بلتستانی خواتین کن انو یغا چو۔ الحمدللہ دی خطو تمام پاکستانی فری رول ماڈل جو، دیری خواتین کن لس ژلے اونگ جو، دے خواتین کن لس کن محنت بیا لہ ہنر ژلے اونگمن جو۔ کھونگ کبھی بھی پینے ژلے یا پھر گے قسمی مال دولت چی ژلے گار سہ ن٘دانگ لہ تھونگمید جو۔ مختلف جگونگ کھہ مختلف کھوتی ہنر پو تحت، کھوتی ہمت پو تحت کھونگ محنت مزدوری بین ن٘دانگ لہ دی پلیٹ فارم پی تھون٘ید جو۔ گوانہ بلتستانی دی ہمتی کھہ لس بینی پی خواتین کن یدانگ لہ ہلتنے دیونگ لس کن یدانگ لہ ہلتنمو ن٘یا لہ انچن لیخمو شیسید جو۔ گوانہ یقیناً یدانگ سہ دیو لہ لیخمو شیسوک، دی اشونگ بے کاروبار کنی فری یدانگ سہ تعاون بے، دیونگ بینی پی فلوخ پو آگے تک تھون چوکسے دیونگ لہ کاروبار پنگ نو ترقی بیا لہ یدانگ گنگمی سہ اشن لق یودپی ان جو۔ گوانہ یدانگ گنگمی ن٘ا انچن اجو ژھیرمو زیربین جو۔ پروگرام پو یدانگ گنگمہ سی، اشو نونو جماعتی سی ہلژید، جماعتی سی لیخمو رایونگ مینہ جو۔ جماعتی سی ن٘ا لہ دی پروگرام پو بینو، دی خواتین کن کھیونگ، دی لس کن ہلتون زیربی فرمائش کن اون٘ید جو، فون کن، گوانارے یتی اجو ژھیرمو زیرید جو۔ گوانارے ن٘ئی دی جی بی ٹرو نیوز دی پروگرام پو بینو، ن٘یا سی یا فروخ پو بین جو کہ یدانگ لہ مختلف ماہر یودپی اشونگ، باہمت خواتین کنی زندگی نو بیاسپی سٹرگل کن جو، محنت کن، مختلف مرحلونگ نو مختلف تکلیف کن برداشت بیاسے ہنر کن ہلژبسے درنگ دی مقامی تھونے یودپی اشونگ ن٘یا یدانگ لہ ہلتن جو۔ گوانہ کھون٘ی ہنر پو بی ن٘یمبو کھونگ کاروبار کن بیاسے یود جو۔ دے کاروبار کن لہ فلوک تھوبتوک، دے کاروبار کن لہ پاکستانی لیولی کھہ یا پھر ملکی نہ باہر جو، ن٘تی علاقے نہ باہر سہ میون٘ی سی انچن ستودکھہ بید جو ن٘تی دی لس کن لہ۔ گوانہ انشاءاللہ تعالیٰ ن٘یا یا امیدی کھہ دی پروگرام پو بین جو کہ دی رینمو چھ اشونگ، دی محنت بے اشونگ، دی غیرتی کھہ لس بے اشونگ لہ مزید لیخمو لس تھوبتوک زیرے نہ۔ گوانہ درنگ ن٘تی سٹوڈیو نو ن٘دانگ سی یدانگ لہ ملاقات گو چوکتوک جو۔ کہ یا ہنرمند باہمت خاتون چک جو، جو کہ ن٘تی خپلو نہ کھوری تعلق پو یودپی ان جو، خپلو نہ یابو شخص کھوانگ مختلف جگونگ کھہ سونگسے ہنر ہلژبسے درنگ مو ماسٹر ٹرینر ان جو۔ یعنی کھوری لسی نو کھوانگ ماہر استاد دن یود جو۔ دی استاد پو سی بلتستان بری خواتین کن لہ ہنر ہلژبید، ہنر ہلژب پھی جو تو کھونگ لہ کاروباری لائننگ کھیون٘ید جو۔ کھوری چھن لہ ہنگ کاریگری لس بے خواتین ژام پو روزگار تھوبسے درنگ دون٘و لس بین یود جو۔ گوانہ انشاءاللہ ن٘ا یدانگ ن٘یمبو ن٘تی سٹوڈیو نو، درنگ تا ن٘ا کھوری سٹوڈیو اونگسے یود جو، کھوری ملسو ان، لس بے ملسو، یا تا رگشے ملسہ یود جو۔ کھوری لس کن گنگمہ یانگ لہ فرومہ چک لس کن یانگ لہ کنڈیری تھون٘ین یود جو۔ دیو گا قسمی پروڈکٹ چی ن٘ا پاکستان نہ یا پنجاب گا ایریا نی کھیونگسے میدپن جو، بلتستانی پیداوار ان، بلتستانی چانگ کن ان جو، یانگ لہ تھون٘ین دوکتوک جو، انشاءاللہ مو سی دیوی بارے زیروک۔ تو ن٘ا یری ملاقات پو بید جو ن٘تی مہمان شخصیت اشی صدیقہ نہ ن٘یمبو۔ مہمان شخصیت پو، بلتستانی نو دینے ن٘تی کلچری کھہ لس بے خاتون چک ان جو، اشی صدیقہ ن٘تی مہمان درنگ شخصیت۔ ن٘ا اشی صدیقہ لہ دی پروگرامی نو خوش آمدید زیرید جو۔ اشی صدیقہ، السلام علیکم جو۔ وعلیکم السلام۔ ٹھیک ہے جو، آرام شاہ جو۔ الحمدللہ۔ یری انچن شکریہ اشی صدیقہ، یانگ سی دی مصروفیاتنگ نو سہ یانگ ن٘یا لہ ٹائم من جو، یانگ گوپا ہنگ لہ ای مصروف یودسوک جو، ظاہر ہے کھوری بزنس پو یود جو، کھوری کاروبار پو یود، اور ن٘ا یدانگ لہ ینگ کرا چک زیرید جو، درنگ دی رگشے پروگرام پو بلتستانی ثقافت نہ کلچرنگ گانگسے یودپی ملسہ چی ن٘ا تھونے یود جو۔ تھونمو نہ ن٘ا خسم دیکھہ اردو تنگسے چی بیک جو، دیکھہ ن٘ی خیال ان ن٘تی ثقافتی کڑا تنگمہ رگوسپی ان، ن٘تی بلتی سکت دیکھہ یدانگ ن٘یمبو ن٘ا کڑے تنگنوک جو۔ گوانارے ن٘ی بلتیو یاژے لیخمو اور یاژے مفصل چنے مید، مید نہ سہ کوشش بید جو، ن٘تی اتی یولی پھسکت ان، پھسکت می بجد پو رگوسپی ان جو، ن٘تی پہچان ان جو، ن٘تی فخر ان جو، ن٘تی سکت پو، ن٘تی یول پو بلتستانی ان زیربو ن٘تی فخر ان۔ گوانہ درنگ پروگرام پو ن٘ا سی بلتی کھہ بے کوشش بید جو، بود ہل چی سونگس نہ یدانگ معاف بیاس جو۔ گوانا رے صدیقہ لا دی پروگرام اینگ نو خوش آمدید زیرے جُو۔ تو صدیقہ، یانگ کافی ن٘یا لس بین تھون٘ید جُو، یانگ بلتستان اینگ نو مختلف ایکسپوز یانگ تھون٘ید، مختلف ایگزیبیشن کُنی سہ یانگ تھون٘ید جُو اور مختلف کاروبار ہلژبی جگہوں کھا یری ہنر پو ہلژبین چی ن٘یا یانگ لا تھون٘ید جُو۔ یانگ سی ن٘تی ہلتے ناظرین کُن لا زیر جُو کہ یری تعلق پو گار نہ اِن اور یانگ دی لس پو نام نہ شروع بیسپن، یعنی چی بیسے شوق سونگس۔ اکثر خواتین کُن لا خسمد کہ دی اشو ژامژے لیاخمو لس بینید اور دیو لا ن٘یا سا بید، ن٘یا لا فٹافٹ دی ژوخپو مقامی تھونمد۔ گوانا دیوی پیچھے ژامژے فرالوک چی یود جُو، یانگ لا خبر۔ گوانا گوپا یانگ سی ن٘تی ہلتے ناظرین کُن لا زیر جُو کہ یری دیوی پیچھے ژامژے محنت یانگ بیسپن اور یری تعلق پو گار نہ اِن اور یانگ بلتستانی نام شخفی اِن۔ السلام علیکم جُو، یدانگ ہلتین شخسے ن٘ی یودکھن اشے نونگ اتا منگمو گنگمہ لا جُو۔ وانا ن٘ی تعلق پو، ن٘ی مینگ تخپو صدیقہ زیرید جُو، ابھی باجی سی تعارف بیاسیدپا جُو، پھر بھی ن٘ا چِک زیرید جُو، صدیقہ زیرید جُو۔ ن٘ی تعلق پو خپلو نہ اِن جُو، خپلو ن٘تی گانچھے نہ جُو، ن٘ا گانچھے نہ دی لس پو ہلژبفی اِن جُو۔ ن٘یا بلبیس یودپا، ہلا ن٘ئی اما دونی بیدپا جُو، دی لس پو بیا نہ ن٘ا لا اِشے شوق یودپا جُو۔ یعنی کھونگ سی تا دی سننمو چدے فنگمی زیرے ن٘یا لس بیا چُوک میدپا جُو۔ پھر بھی ن٘یا سی کھونگ آگے پیچھے سونگفی صورت ن٘یا سی دے لس کُن ن٘یا بیدپا یو شوق سے جُو۔ بین تو ن٘ئی اما دون نانی دونی بیدپا جُو، کھونگ سی قار تان٘یدپا جُو، کھونگ سی نتی تان٘یدپا۔ دے وخ لا نتی پو نہ قار پو علاوہ شوق میدپا جُو، دو تان٘یدپا، دو نہ ن٘ا لا اِشے شوق یودپا۔ دوی بعد لا ن٘ا شادی سونگ جُو، بلبیس سونگ، چھونچی مصروفیات سونگ۔ دوی بعد چھونچی بلبیس کُن ژھرما رے سونگفی اِن، ن٘ا لا دی شوق پو ینگ نو جُو۔ اونگسے ن٘ا سی نہ خپلو ن٘یا سلینگ دُوگیدپا جُو، خپلو سلینگ نہ خپلو ملینگ دی ٹریننگ پو اونگسپا جُو۔ اونگما نہ جُو ن٘ا گیوخسپی 7 بجے کھا ن٘ا خپلو سلینگ نہ جُو خپلو ملینگ ن٘ا اونگما اِنپا جُو، ن٘ئی گاڑی چِک یا ن٘یس اونگما اِنپا باجی۔ ن٘ا دے شوق سو گیوخسپا لا ن٘ا زمینداری سا بینپا جُو۔ ن٘ئی ہلتاکھن کُن ن٘ئی سلینگ خپلو والوں گنگمہ لا پتہ یود جُو، ن٘ا سی چی ژوخ بیاسے لس بین یودپا جُو۔ ن٘ا زمینداری اتنا لس یودپا، ن٘ا سی با یق خسویدپا جُو، رباق بیان٘و ہر چیز ن٘ا سی خسویدپا جُو۔ دے گنگمہ بیاسے جینگ لا چھو تنگسفی باوجود ن٘ا گیوخسپا لنگسے دے لس گنگمہ بیاسے نہ جُو ن٘ا اونگسے خپلو ملینگ دی ٹریننگ پو اونگسے زیر کوا نہ ن٘ا خپلو ملینگ اونگسے ن٘ا دی ٹریننگ پو بیاسے نہ 2 بجے ن٘ا ینگ اون٘یدپا جُو ننگ نو واپس۔ گاڑی مشکل حالاتنگ گاڑی تھوبپا، ن٘ی شوق پو جُو بیان جُو۔ ن٘ا سی ن٘ی شوق سی حساب ن٘ا دی لس کُن ہلژبسے اونگما نہ اللہ کا شکر دِرِنگ ن٘ا ماشاءاللہ سے بلتستان نو کامیاب یود جُو، ن٘ا لس بین یود جُو۔ شالی نو ن٘ا سی لس بین دوسے ن٘ا خپلو نہ سکردو فروفرنی تعلیمی وجہ سے ن٘ا سکردو تھونے یود جُو۔ ن٘ا سکردو لس بین دِرِنگ نہ تا ن٘ا 10 سال سونگ جُو، ن٘ا سکردو کھوری لس بین یود جُو۔ صحیح جُو۔ بس بخشش، ژھرمبو سونگ جُو، یدانگ ہلتاکھن گنگمی تعاون اِن جُو، یدانگ گنگمہ سی بیاسپی ایمی باجی، شفقہ باجی یود جُو، کھون٘ی تعاونی کھا ن٘یا آگے تھونفی اِن جُو۔ وانا ن٘ئی اتنا باجی سامنے ن٘ئی اتنا قابلیت میدپن ایمی باجی شفقہ باجی سامنے جُو۔ وانا۔ مالا دیکھا بل چی سا تھونگس۔ ما جُو مخمل فی بل پو جُو۔ جی۔ بالکل۔ اِن جُو۔ گوانا دے کسر کُن گوپی زمانی نو، بخاری کندرے دُوکسے انگ بوسوں سی، یو ژوخ سُوسی سمال با، سُوسی ارسد با، سُوسی اردا با۔ اردا با، صحیح۔ دے گنگمہ بیاسے نہ۔ ن٘یمہ لہ اردا وتپا جو، ژھن لہ کھونگ سی دو دان٘ا تان٘یدپا جو، دے بخاری کنگ دوکسے دان٘ا تنگسے لقپی کھہ کھل جو۔ دوسے ن٘یا سی دی بل پو گوپا ن٘اتا اردا وتپا جو، دوسے ن٘یا اردا وت مید جو، ن٘یا سی کھروید جو، سرف تنگسے کھروید۔ پہلا کھوانگ اصل کھوے تا یو جو، لو کھوانگ کھروین جو، سرف تنگسے لو کھروسے اِن جو، لو کھوانگ کھروسے دو دن بعد یقسے نہ فچوسپی دے بل پو اشن لیخمو گوید جو، ہسا گوید، کھو لیخمو ترقی کھہ بیون٘ید جو۔ بیون٘ید نہ پہلا لو سرف تنگسے کھروسے دو دن کھو یقپی جگہ صاف ستھرا بیاسے یقسے نہ جو ن٘یا سی دو لو برقید جو۔ دوسے جدید، گوپا ن٘تی چھنمی کھہ برقیدپا جو، دوسے جدید مشین اونگسے جو۔ مشینی ذریعہ سے ن٘یا لہ، ن٘ئی ٹریننگ دوران ن٘یا لہ مشین کھیونگسپا جو، لو برقپا جو۔ ن٘ا خپلو ملنگ لینسیدپا جو۔ دیو دیو یودپا جو۔ GBSP مین جو یا یو جو۔ ن٘ا لہ مِنگ تقفی جو، ن٘تی دی وزیر شبیر دوری مِنسیدپا جو۔ ن٘ا لہ دی مِنگ تقما لہ بیوسید جو، مین مین جو۔ می سی دے پون سہ مہ جو نہ یا کھونگ پروگرام چی اونگسپا جو۔ ن٘ئی خپلو تین جگہ چک یودپا جو، خپلو ملنگ چک یودپا، خپلو سرمو، خپلو غورسے چک یودپا جو۔ کامیاب ن٘ئی دیژے دے بون٘و گنگمی 24 24 بون٘و یودپا جو۔ دے گنگمینگ نہ ن٘ا ن٘ری غاہر بیو گوا ژوخ بید جو، ن٘ا سہ کامیاب سونگفین جو۔ دیک گنگمہ دوسے بس یا ٹائم پاسی لس پو بیاسفین جو، فنگفین جو، اون٘ا جو۔ دے نہ صحیح۔ ن٘ئی بون٘و یو غورسینگ 24 یودپا جو، سرمینگ 24 یودپا جو، خپلو ملنگ یودپا جو۔ دے گنگمہ سی فنگسے نہ دوسے ن٘ا، ن٘ئی ٹرینر پو جو ن٘تی سکردون اِنپا، زرینہ جو۔ مو سی ٹرینر پو زین دوسے گا کھدے سونگس نہ غاہر بین دے جو، ن٘ی سٹوڈنٹ اِن، ن٘ا پا سہ آگے سونگسے یود۔ ماشاءاللہ زیرے مو اشن تھدپی اِن دے جو۔ دوسے مید جو، ن٘ئی بروشی یود جو، بروشی کھہ ن٘یا سی دان٘ا تان٘ید جو۔ یدانگ دوسے ن٘یا ہلتنید جو، بروشی کھہ دان٘ا تان٘ید جو۔ دوئی بعد لہ ن٘ئی لقپی کھہ کھل، دوسے ن٘ئی دیکھہ مشین سہ اونگسید جو، کھلبی مشین اونگسید، بہتر پو ن٘تی گوپی زمانی فنگ زیرید جو۔ لقپی کھلبی فن٘ی کھہ کھل پو چوق گشے، دخون سہ دوسے دے جو، ن٘انگ گونے یودپی دخون پو کھوانگ اِن جو، یا دخون پو ن٘ا سی یا لقپی کھہ کھلفی سکودپا اِن جو۔ دی دوسے یانگ لہ دیکھہ تھون٘ید جو، دی گنگمہ مشینی مین جو، ن٘یا سی کھلے لقپی کھہ کھلے یود جو۔ لقپی کھلفی دخون پو ہسا گوید جو، سوفٹ گوید۔ تا دوسے مشینی کھل پو لہ گرِم زیادہ اون٘ید، دو ن٘یا لہ چھونچی ٹق ٹق رے گوید جو، خر خر زیرید جو، ن٘تی بلتی سکتی خر خر گوید۔ دوسے دی یود جو، بل ن٘یسکا یود جو۔ دی ماربل پو، یدانگ لہ دخون پو دیکھہ ن٘ا فچوین یود جو، یا ماربلی کھہ کھوانگ فچوین یود۔ دو لہ ن٘تی ماربل اِن جو، دائی ن٘ا تھغین یودپو یو اِن جو۔ دی ماربلی کھہ فچوین یود دوسے ن٘ا۔ اصل بلی کھوری رنگ پو ہنگ قدرتی رنگ۔ دینو گا قسمی کیمیکل چِگہ رنگ تنگفو مید۔ گوانا دی بل پو اسی دقہ سی بروش پیکھہ سمالنا جو لہ لنگا بانگا سے بین جو۔ دی دان٘ا جو، دان٘ا تان٘ید، ن٘ا ہلتنید جو، یدانگ لہ دیو سہ دان٘ا تنگما جو۔ دوسے دی ن٘ا گونے یودپی دخون پو دیوبی کھہ فچوسے یودپی اِن دے جو، دی کارفو اِن جو۔ ن٘تی کلر بے مین جو، ن٘ئی دینگ نو ن٘یا سی اوریجنل کھوری کلر پو یو بین باجی۔ ن٘یا سی آگے نہ کلر بیاسپی ن٘ا سی کھیون٘ین میدپی اِن جو۔ دی اچھا، دوسے یانگ سی ماشاءاللہ کاروبار پو شروع بیاسے جو، ٹریننگ سہ مِنین دونا۔ گوانا یانگ لہ گے ادارہ بی لوڑا نہ تعاون بے جو کہ ٹریننگ مِنما، ظاہر ہے ن٘تی یول پو شرگو یول یود۔ شرگو۔ گوانا دے بون٘و لہ فیس کن مِنما ین مید۔ گوانا یا وخت می چک ادارونگ متا لہ الحمدللہ یود جو کہ متا لہ تعاون بید۔ ن٘یا لہ یو سو، ن٘یا لہ AKRSP یود جو۔ ماشاءاللہ AKRSP لو نہ ن٘یا لہ ٹریننگ سہ مِنسیدپا جو۔ ن٘ا لہ چار مہینے ٹریننگ چی مِنے، دوسے یو نہ جنوری نہ ن٘یا لہ چھمفین جو۔ چار مہینہ ن٘ا سی چار بون٘و لہ کورس مِنے، بون٘ون ماشاءاللہ قابل سونگسے، کھو نہ ن٘یا وعدہ یودپا جو، چار بون٘و لہ دینگ کاریگر مِن زیرے۔ ن٘یا لہ کاریگر مید جو، ن٘یا لہ خدا لہ شکر زیرے ن٘یا کاریگر یقید جو۔ چار بون٘و دوسے کاریگر سہ یودپی اِن۔ دِرِنگ شب برات اِنپا جو، چھٹی بیاسے یودپا۔ دوفری ن٘یا یدانگ لہ بون٘ون سہ ہلتنما مہ سونگس جو اونا۔ بلتستانی نو لے خدمت جو، لے خدمت خصوصاً خواتین کن لہ۔ کھوتی زگوا زگوا کھونگ سی ہنر بین جو۔ یا دین ہنر سب سے لس بے، ارادہ یقفی بون٘و لہ اشون لہ کھونگ سی مزید چھوغو چھوغو کمپنیونگ نہ ن٘یمبو، چھوغو چھوغو ادارونگ نہ ن٘یمبو تھوک چوکسے کھونگ لس کن لہ مزید نکھار پیدا بیا جو، مزید محنت بیاسے نہ نون چوکپا لہ، دے میون تک، دے اداروں تک تھوک چوکپی لس پو سہ AKRSP سی ادا بین اِن جو۔ گوانا نی رینموچہ اصدقاء یری یا ستر گشے لس کن یود، دیکھہ نہ جو یدانگ غلطین نتینگ پو۔ دی نتینگ پو چھم چی میدپا جو، نری سہ برین چی گل خاتون۔ دے برین سنگل نتینگ پو سیاہ لانا اصدقین تھق چی جو، اصدقین خیر گومی۔ گوانا نی رینموچہ اصدقاء دی نتینگ پوی عمر پو دی کسل بیونگ دی نتینگ۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ویڈیو دیکھنے سے پہلے آپ GB True News HD کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ ہماری ساری ویڈیوز آپ لوگوں تک بروقت پہنچ سکیں۔